السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. আইজ্জা কিছু আরবি শব্দ অক্কলর অর্থরে পার্থক্য গইজ্জম। كلمة أعوذ وألوذ পার্থক্য কি? العياذ يكون للفرار من الشر. عياذ শব্দ ইবা শরত্তু, খারাফ জিনিসত্তু ধাইবল্লাই, ফলাইবল্লাই বেবহার অদে। যেমন, "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم"। আঁই আল্লার হাছে ধাই যাইর গই, আল্লার হাছে আশ্রয় লইর, ফানা লইর মলউন শয়তানত্তু। কিন্তু শব্দ اللياذ ইবা অইলদে لطلب الخير, কল্যাণ এদ্দে ভালাই তালাশ গরিবল্লা। যেমন হঅ, "ألوذ بك من نفسي", আঁর নফসর শয়তানিত্তু আঁই অনর হাছে আশ্রয় চাইর। السلام অইলদে ইবা আসমাউল হুসনা, আল্লার নাম অক্কলর ভিতরে উগ্গা নাম। আসসালামর তিন্নান অর্থ আছে। এক নম্বর অইলদে السلامة من العيوب, আইব ত্রুটি অক্কলত্তু সালামত থাকন, নিরাফদ থাকন। যেমন, الله هو الكامل بصفاته وأسمائه وأفعاله، المنزه عن كل عيب ونقص. আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা নিজর গুণাবলী এবং নাম অক্কল, হাজ হারবার লইয়েরে পরিপূর্ণ, আর সমস্ত যত ত্রুটি এদ্দে আইব আছে, সম্পূর্ণ বেয়াগ্গুনত্তু পাক পবিত্র। সালামর দ্বিতীয় মানি অইলদে الأمان والطمأنينة, অর্থ অইলদে মনর প্রশান্তি। যেমন هو ذا، الله يمنح السلام والأمان لعباده المؤمنين في الدنيا والآخرة. আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা মনর শান্তি, প্রশান্তি মুমিন বান্দা অক্কলরে দুনিয়া আখেরাতর মাঝে দান গরে। তৃতীয় মানি অইলদে التحية, মানুষরে সম্মান গরন, সংবর্ধনা জানার, ইজ্জত এদ্দে সম্মান বাক্য হঅন। আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা নিজেই নিজর বান্দা অক্কলরে সালাম লইয়েরে তাহিয়া দান গরে। كما قال تعالى: "سلام قولا من رب رحيم". জন্নতর মাঝে, পরকালর মাঝে রব্বে রহিমর পক্ষত্তু মুমিন বান্দা অক্কলরে সালাম, সালাম। এরইম্মা আরেক আয়াতর মাঝে, "تحيتهم فيها سلام"। জন্নতবাসী অক্কলর তাহিয়া অইব দে জন্নতর মাঝে সালাম। ইয়ানত্তু সালামর মানি অইলদে সালাম التحية। আরেক আয়াতর মাঝে আছে, "ويلقون فيها تحية وسلاما". والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.